Зымгӏва йшыжвдыруа апш, йахьчӏва абазаква баргвыра дута хӏазынйауа хӏсабиква абаза бызшвала йгӏамчважвауа акӏвпӏ. Ауи щарда хӏазхъвыцтӏ «Алашара» апны йгӏахӏчпуш, йазахӏхуш, ауи акӏвымкӏвагьи хӏыбызшва йаднахалуа специалистква, арыпхьагӏвчва хӏрынйатӏ, хӏрайкьангьаштӏ. Айхӏара йшырхӏвауа, ауи баргвыра гӏазлыцӏуа асабиква йхвыцищтара урышв бызшвала мультикква йапшуамца урышв бызшва рыцӏа тшазынадырхитӏ, рыцӏа тшазырчпитӏ. Ауи акӏвпӏта, щарда мцӏуа проект дукӏ хӏалагатӏ, асаби хвыцдзаква йрызцауа мультикква абаза бызшвала йтахӏкӏуа йджвыквхӏцӏатӏ. Йхӏмурадпӏ ари сквш ауацӏа йгьи йгӏайуа сквш ауацӏа 300-кӏ аъара амультикква асаби хвыцдзаква йрызцауа йтахӏкӏырныс, уадыргӏвана хӏрутуб канал апны йгӏатахӏцӏырныс. Хӏайгвгъитӏ асабиква ауат амультикква йапшуамца хӏыбызшва рыцӏа шазынадырхуш, шазырчпуш. Уахьчӏва хӏсабикви хӏари хӏызгӏайыз мультфильм абаза бызшвала йацакӏырныс ацӏыхъва йтагылтӏ. Ауи хӏара йхӏгвапата йрыцхӏкӏитӏ. Ужвы хӏзаман асабиква рыбызшва йырчвымдзырныс ахъазла йгьи рахӏа бзи йшырдыруаш апш ацӏыхъва хӏтагылпӏ. Йахьчӏвала хӏыбызшва асабиква йырхъмаштылырныс ахъазла, йгӏахӏыршӏыцхырныс хӏгвыгъапӏта, ари амультфильмква, урышв бызшва амультикква абазала озвучивать хӏчпитӏ. Абазала йтахӏкӏитӏ, абазала йгӏахӏырчважвитӏ. Хӏара йрылахӏымцӏарквын, хӏыбызшва йыдзуаштӏ. Хӏа хӏпны йгӏашӏастӏ абызшва, хӏара йнахӏырдзара атахъыпӏ. Уаса сшакӏ йазызбитӏта, швабыжта джьащахъвата хӏалаган, Аллахӏ мгӏва хайыр хӏыквижьтӏ. Мцан! Мцан! Угыл, ущтӏазлашма? Унай. Амшвква мцан.